Cola nggori jago e. Tiloa. De, gaya aka cola wa'u kami. Tiloa, tiloa, tiloa. Pea e. Tiloa. Weha pea. Ede dou subsidi. Pea. Subsidi ake. Ngango subsidi ana. Allah. Ngango subsidi labo nami ma tani e. 1 kilo ke 2.205 urea. De ncera pala. Iyo, sekilo. Ah? Per kilo na. Ake kan sakampi ke. Allahu Akbar. Wa'u ja sambea de. Sambea sa wa'u. Kone rencana lao pupu sambea si jago e. Pala di raka kai beli ke pupu e. Tabe ndi raka kai piti ke. Alae. Sambadu ja ade ku e. Maki di kananu akan wa'u de. Mada doho mampaca ke romi. Ngupa piti ndi weli kai pupu e. Oh. Ta aka ndi lao nconggo kai pupu re. Wara edaku pupu wi'i ndo ka. Wara ra. Ora raka kananu de. Wara edaku pupu landa angko e. Wara ndi weha ulu na. Angko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo. Mboto kangampu angko e. Wara pu wi'imu pupu angko ro? Wara pa ari ini. Yo. Bune si edamu wara ari. Wara ja isi mada ke eda angko e. Mu landa pupu ari angko ro? De, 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 ini ceritana. Na wara si ari de ndi landa ni amba we. De cam. Besi sodi gede de. De cambe sadula angko e. Au sodi gede de, de amba we. Wara pupu ari ni. Kalau kombi, de ngeri nuntu ake kombi nconggo sia. Kalau pupu subsidi sari. Tiloa di nconggo pupu ake. Cara. Ne'e poda pupu ro? Butuh poda ke angko, wati ja cowa. Iya, di au kai si pupu? Hah? Hah? Di au kai si pupu? Ma ambe ja ke ndi tau ke du tambeca. Ndi pupuk jago. 30 ore si pupu ke. Lo abu tu ni, harus tu iba. Ore angko e. Ore si ne'em. Hah? Ore ne'em lo. Ada ngaha ulu nuntu wa'u. Tapi cola maki. Cola mpa ake wa'u ni. Pea, cola mpa pea re ni, huru-hara ja angko e. De tu. Pea re nuntu ake. Pupu di mana lagi pea. Pea angko e, sampuru. So, ampo, oke, de ampo sakali dengan hando. Ampo sakali angko. Ampo sakali, rope, de rope, wan. Ampo rope. Ampo ake, lo ede ni makana. Berarti ku mpoi nuntu ke? Ampo tolu bulan lo. Pak. Rugi kai ake ni. Pahu pertama. Betul nuntu tari de. Wa'u mpoi kake. Mpoi penghana wa'u kali ke. Bicara. Nggara nuntu pupu si, nuntu tari. Tari. Ini pupu, ake pupu de. Kita bisa mulai ake contoh ya. Ini aja angko. Di barang itu. Ya, kita bayar itu angko. Ore di pupu nanti ke. Emang pila sak si butuh? Ore, angko. 20 sak ru ni. Weha ta aka gudang, ore si. Sekitar 20 si. Wa'a ulu ma ake ni. Ti loa, ake ke pajangan. Contoh. Contoh ta ke? Iya. Oh, di tio ku. De iyo nggara ndede. Sabune si co'i pupu sakampi e? Ake wara tunti ake, Ama La One. Oke. Harga au na ke? Ake harga subsidi ke. 1 kilo ke 2.205 urea. De ncera pala. Iyo, sekilo. Ah? Per kilo na. Ake kan sakampi ke. De ncera landam sakaru nggara 2.250 si. De ncera ka aon ndai mani. Lain sakaru co'ina. Ake re per kilo. Harga kilo ka. 2.205 kilo na, sekilo. Ake karu, harga karu. Ede si, ai, sekilo. Aija na landa kanggali-nggali ja ka angko e. De ncera wa'u ke, harga subsidi ke. Kombi landa pamerenta ro midi mai ka 50.000 ro sakaru re. Besok di minta lai ka nggali-nggali. 300 doho sakampi e. De nuntu ne'e lampa landa kanggali angko e. Ake re ncera sekilo 2.205. Weha ro? Kombi. Weha ro bune. Kombi landa mbei pamerenta rau de ncera mpa, landa kanggali ro nggomi doho. Lao weha aka gudang, weha ore, ore stok. Anu mboto ta nuntu ke. Ake ma sibuk dei ya. De mbei pu sabua ake wa'u e. Iyo. Nggara ndede si, iyo. Sabua mpa ro? Ku wa'a, ma wa'a ake, wa'a ulu ma ake wa'u. Iyo. Na ajo. Ga, wa'a, hanta, hanta, hanta. Wa'a mpa ro? De wa'a, ayo. Ya, lanjut weha aka gudang pea re. Oh, weha aka gudang sudah. Iyo, de hanta pu re. Ya, tamena, ba. Hanta, hanta ke de si. Alae de tani pala. Hei. Awe. De wati cola ni, pupu re. Nconggo e. Nconggo pupu subsidi. De. Weha ma aka gudang pea re. Tiloa nconggo subsidi. De loa nconggo e, sampa. Apa? Weha mpa, weha mpa wa'u ra hanu pea re. Bode, wa'a ta be pupu e? Cola mpa, cola. Tiloa nconggo pupu ake. Cola nggori jago e. Tiloa. De, gaya aka cola wa'u kami. Tiloa, tiloa, tiloa. Pea e. Tiloa. Weha mpa pea, ale. Ede dou subsidi. Pea. Subsidi ake. Ngango subsidi ana. Allah. Ngango subsidi labo nami ma tani e. De pupu cola, de obdu, tiloa. Pan cola wa'u weha, mai ra. Weha mpa pea hanu e. Tiloa, tiloa. Cola losa jago e. Tiloa. Losa jago, losa jago. Nconggo ro? Iyo, weha ulu, lain nconggo, weha ulu. Ira. Pai mu cola pea, ngapa mbei? Weha ulu, wati nde anu, losa jago na di tulis de. Weha. Bune cara pupu e. Hanta, hanta mbali pu. Hanta mbali pupu na. Sepe, sepe, wati. Ada apa, pupu dou ke? Aina ngango e. Cola, nconggo. Hei, nconggo si. Pupu dou ini. Lain nconggo. Hah? Pupu dou ini. Tapi ngapa, ai? Ayo, Pak. Hei, weha ulu e. Ale. Inga, One, dou e. Weha ulu, ulu, ulu e. Hanta pupu e. Satu, dua, tiga. Mata, mata mu. Lima kadaro, lima kadaro. Mau siapa ni? Apa? Susah, Bang. Mungkin jam ini. Merah kembali. Mati loh, mata kau. Mai, mai, mai. Oke. De itu, Uci, mai. Mada ke lao ke penting. De sambati, ta. Mada ku lao wa'u. Mai hanta inga. De Uci, mai. Mai, mai, mai. Alah, de wa. Alah, we. Alah, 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 aku tak, tak. Alah, belum kami sudah lalu, we. Nggahi mai bantu dou, ana dou we. Ne'e lalo hade si tuka nahu. Nuntu la Ama La One santoi ai. Kacei na ma mai cola pupu, pala si wa'a rai, pala na nconggo. Nconggo, nggori jago wali ku colan ka. Na ede ka bune cara? Nah, bode pupu pemerintah. De na nggahi pemerintah ake seperti imbi pemerintah. Lao mbonda kaku uma na pea re. De moda bangkrut kai ake ni nuntu la Ama La One. Wa'a wea wa'u ncau. De pupu dou wali ake. Nampo de de'u ne, de'u 20 sak. Tir imbi ba ake ni, kento. Kone na mai bune be, ti imbi ku. Nah. Moda rugi kai ake ni dagang kai na e.